Ma loihewo loyima. Nah, tamani-tamani, to dulahe botiya, watiya ma modelo mayi wungguli lo gola wawu ta ukekeingo u olipata mohuwalingo. Ma sasadiya nga'amila, ma mowali mulayiyalo. O saya, koko'opa peli siyaga, alihu silita mali mogaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanggulo latiya te Taufik Supriyadi Maya, monto SMP 1 Pulubala. Ma mulayiyalo, ilo sejaraliyo, to tuwawu lo kambungu, tudu lo Hulontalo, tilumumula ta ukekeingo u sanangi moyitohu. Timongoliyo hitete'a to hiyamunga, moyitohu alanggaya, wawu moyitohu curcur, sampai olipata lo wakutu. Nah, tamani-tamani, to kambungu boyito woluwo tuwawu aturani u molayita hepo'elawa lo mongodula'a. Pohuwalingalo to'u dipo dulahu modehu, to'u dipo olo mayi gola. Dabo ma delo biyasaliyo, ta ukekeinga molayita molipata. Woluwo ta tanggu-tanggula te Bakiki, 10 lo tawunu. Panita wawu sanangi moyitohu. Dabo barasa da'a tiya ngala mohuwalinga. To'u tamani-tamaniliyo ma lohintu, sababu hulunga ma hediolomo, te Bakiki layita motombulu. Tulolo, moyitohu pongope ma'o. Gola boyito bo wungguli lo mongodula'anto, alihu ito lato muwalingo. Hiyambolali dila molamingo monto tambati hepoyitohu limongoliyo, to dibalaka ayu damanga u ma panggola wawu lumotalo. Ta ngota wadu-wadupayi, ta ngota u ma loihewo loyima. Ya, tiyo-tiyolo gola u ma hetonggo bisala lo tawu-tawuwala to kambungu boyito. Ilanggangiyo haya-haya'o mohata-hata wawu moyitoma ma delo balalo. Tiyo modiyambanga dila otingohu, matoliyo sambe lalita. Layita mololohe ta ukekeingo u olipata mohuwalingo. To'u te Bakiki loihewo da'a loyitohu, dupota lopokuheli, dunga ma didu lopokoni, wawu to pulitiyo dalala kiki lumumbu mayi balalo molanggata ma delo rupa lo manusia. Awasi timoli! Te Bakiki lotombukida, ilanggangiyo ma lombulo, o'atiyo polo-polopaliyo. Gola! Tiyo kilomete ada, depasi debo banga-bangamu. To umoili. Balalo boyito ma didu. Dabo, monto dibalaka, odungohe diyambanga lo tawu mona'o mayi ode oliyo. Krek! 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 Te Bakiki mohe, montala tumete'o, dabo podiyambanga limbu buheto, ma dilohuta motangi o'atiliyo. Tiyo lamatiyo, tulungi! Wa'u ohila mohuwalingo! De malato tawu-tawuwala yilumuwalayi lo sentere, mopotingohe koko'a mohama ole Bakiki. Bakiki! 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 Gola ma lato yiloli lo iliyo. Te Bakiki silalamat. Des tamani-tamani, anggadu boyito te Bakiki yiloboli'a. Tawu-tawuwala olo tilumumula amani, sababu ta ukekeinga ma mongarati. Moyitohu boyito mowali asali dila olipata mohuwalingo, sababu to wuleya lo lolango gola debolo donggo hemowadupayi. Omoli hao. Mohintupo.